ningshi phungkida khalei, kala khayāshi phungkida khalei Christian Youth Society wui chairperson kala ali ngarumda otsak ngarumda khalei awui executive bing, chili ngasoda ishiwui yao kahoma deacon bing, deaconess bing, department ngatei ngateidawui kathāna kathānva nathum saikorali ningshiya. Christian Youth Society li aja rāshungda nawui naongarāna da khuimilaga, kasak kapai kachungkhali aja rāshungda manaothā hailākla, katom michingda khalei, anao michingda khalei, mikhensang michingda khalei chiwuivang, katuida ningkashi mida leiya. Kala iwui mataikhamei ningkashi ishiwui CYS wui chairman kala ashi executive bingli aja zimiksho khamathā atam ili samphang khangasak, ili khami chiwuivang nathumli kachungkha ningshiya. Varewui sokhami mataikhamei nathumli tāshungmiranu. Arui ishiwui welcome address sāmi kahai Ojā Reisangli ningshiya, mathālāk eina welcome sāmihaira. Picnic Christian Youth hi ithumwui vang kathar maningmana. Kha kachikathā ngasotnao kaikhawui vang, aya achonthang member sāda khalei athumwui vang achina kharera, katharla ngasāda leira. Kha hi kathar maningmana, ithum kachungkhawui vang. Thuikahai, hi leida khalei avāngarābing, khararnao thuikahai athumbingna phāshokmi kahai mayo kachāng, thingna ashon kathar kashokda khalei atam chili, hithāda apam hili rālaga, ramtingli rālaga, Vareli masot khami atam, yaron ngalā sāda leilaga, yaron ngalāwui ngashan akha sālaga, phasāwui lumshilao mang chi maningla, kha mayo kachāng atam hili thar shonshokda yaron ngalā ithumwui mirin chila, chili ngaheo yanglaga, mirin katharwui lungli ringlaga, ithum avawui manglārin, phasārin kapeo yangda refresh sākhui atam, renew sākhui atam akha sāda, hithāda April picnic hi mayon rāshungmei kajiwui khararchan hāngchitheiya. Chiwuivang ningshiya, khararnaobingli, hikathā khamathā yaron ngalāwui ngashan ithumli haida khami chiwuivang, nathumwui pheikar pheichon ithumna yunda leiya. Kala leida khalei ithum yaron ngalābing, atam hili sakta khuilaga, aman hili sakta khuilaga, kathānabingna atam atamwui ngashan hili, organize sākhami hili ithumwui sāran, atam atamwui ot ngarut saikora chili Proholi khayākashi eina ngasoda, wuklung khamathān eina, ning khamathing, ning khamathān eina Proholi masot chikatsei kajipa chi shilāk eina chithāda hāngngaiya. Aja zimiksho ili mikahai kala ishiwui "Work to the Lord and your plan will be established" kajina. Nawui ot Proholi mihaolu, chieina nawui khangarān sākāmira. Hipa hi, ishi program li sanghaipa hi English Standard Version na. Kha New Testament, arui New International Version liva, "Commit to the Lord whatever you do" kajina. Hiwui difference li, "Commit your works to the Lord." Version kateipaniva, kateipalinava, "Commit to the Lord whatever you do." Nana kasāsā, nawui ot chili akhaliva, kha version kateiva, "Nawui kasāsā saikora chi" da hānglei. Ngaraikacha passage, khangarui khangashunna passage, ithumna Psalm 37 la kala Numbers 5 chila, "Nawui apong chi Proholi horsanghaolu, ali shitsanglu, thākha ana sāmira" da Proholi horkasang, Proholi mikasang, na iwui asak avat aning anang kachivali Proholi milo kachiwui passages ithumna arui ishi Bible pāmivana pākahai chili langmida. Kachungkhali Psalm 22 wui 8 lila, 37 wui 5 li, kala 55 wui 23 lila mathālāk eina kapikahai leishida leiya. Arui ithumna machukrumkida khalei tuikhur akha hiva, hi hāngda khalei. Commit. Hiva hi verb na. Li Hebrew wui khaolar eina, chi root words na hiva hi. Hiwui akachanga kakhalatva khikhala jiakhava, roll away or roll down kajina. Ngalunggui kashireo thāda. Amei tharanli ngalunggui manuilaga na ithumna ringphānao haida ngalunggui khak khakhuilaga amei tharanli shireodala. Kachi thāda, ithumwui kasāsā, ithumwui otsak, aning anang saikorali Proholi misanglu. Ngalung kashireo thāda. Na iwui sākathei, na iwui sākhavai chili maphaningla, chili machamla, kaning tongchaoda mi maleimana. Saikora khangarān leisera. Lui khavā a china, zingkum hiwui khangarān, i achikumva iwui lui chi, mathui chi, hithāda hi lingsangra, athei hi sākhuira, khangarān lagi lui khavā a china. Tamda khalei, shuida khalei ava chi, awui zingkumwui khangarān, awui target leiya. Leilonda khalei chila, chi papamei. Katonga chi, kachichāwui sāran, vāran chiwui lungli khangarān leilaga, plan leilaga sāya. Ishiwui lungli achiva departmental wui kathānabing changchida lei hili, ishi yaokahomana thānda. Yaokahomana awui ot ngarut akha sālaga, yaonaobingli nurture kasā, sustain sākhami. Kala yaonaobingwui kharing kharakli, lansinla, katam kashila, phasārinla, manglārinla, sustain sāmilaga, empowerment khuirākhami, awui ot ngarut sālaga, ala awui chiwui plan semlaga, awui ot sā. Department wui kathān chivana, achikumva youth wui project hi singkara, women wui project, ishiva hi sāra, chi thāra. Ngatei ngateida plan sāserda khalei nei. Kasāda khalei plan chili, na iwui khangarān, na iwui ningchukmang eina, vāsangla malei, mangā vāsangla makhui. Lansinlila mamataisang, wortamrinlila mamataisang, sāda khalei katonga chili. Kathāhao khala yangda, machuk chang tam shamliva, ithumwui kharing kharakli, iwui khangarān, nawui khangarān chi sālaga, Proholiva malaihaoda kajiva chi, machukkhui ngasakai. Iramnaobing lairik themlāka, ina hāngserei. Peba shiva brilliant sāya, kajiva chi. Kha ina kasai kha yanglaga, school li first khuichingda khalei, top li zangda khalei katamnao kachungkha, class 12 eina tangda, 10, 11, 12, 6, 7 tamkashungda, school kachidavali iramnao hi position makazang mang mamana. Zangching, kha va class 12 kuphailaga mirin chi vāmang kahai thāya, iramnao kachungkha. Hava chiva chi mashankhuido. 12 kuphailaga graduate vāphok kahai atam tharanli, master vāsā atam tharanli, tamnao kachungkha, iramnao kachungkha hi mirin vāshimān kahai thāda, wortamrinlila mathālāk eina zatzatlaga, mavāshungla, halfway li vātang kahai thāda, kachungkha theikhuiya. Mai ithumwui shongli, ithumwui career guidance khavāt e papamei. Kha maningakha va, ithumna zatda khalei, ithumna sāda khaleiva chi, ithumwui vision chi, adazan chi, vāshung khavai chi, Proholi acknowledge masāla, Prohowui khangarān maleila, ithum mikumowui kathem chili, ithumwui thangkhamei chili ningshailaga, chili focus, chili depend sālaga Proholiva malaihaola atam kasāngkhava. Maningkhava Prohova false promises va mamimana sai Varivarava. Ithumwui seihā kasā ngahānkākhami Varivara chiva ithumna khorumda khalei Vare chinei. Kha ithumwui kharing kharakli ithum Proho ningtong chaoda, horsang chaoda arui hāngda khalei thāda, malungkui kashareo thāda, amai trin shareo thālaga, malungkui chi awui own maningmana va, ngasāmkahai chilala, vātangkahai chilala, malungkui lungli maleiluimana. Na iwui mirin chila Prohona chithāda singmilaga, Prohona shirenmilaga chithāda kazat chi maningla, ithumwui shongza mavāpai kachi maidei, mavāshungra kachi maidei. Aja yaron ngalāwui zimikshonei, chiwui vang ringphāyei. Ina research kasā kachungkha lei. Iwui research, shim kapan, huida shim kapanwui apong eina research sāyei. Chili yaron ngalā kachungkha socially expected zingkum china kanhailaga shim mapan leida khalei kachungkha leiya. Chi Tangkhulli, Ukhrulli, kala chiwui ngachaili, iramla zangpapamei. Shanao ranu, yaronnao ranu, shim panranhailaga shim mapan leida khalei. Lansinrinli makhangazip, financial instability yang, lansinrinli khavāt wuina shim atam chāda mapankharar, or kachithā kaikhava career pursuit, wortam tanzaida, lairik tamzaida, awui phei nganai sākhuifra jilaga, sākhuifra jihaokada mapankharar kachungkha leida khaleinei. Na shim kapan hi, ipa hi, Bible li tamhaina ningna, mikumo ithumna sākakhui maningmanei shim kapan hiva. Kha Varivarana tharmatheng lāk eina hiwui institution hiya ana establish sākhaminei. Shim kapan hi, na ina shim kapannei, kha mikumova khangachā shim panphalungra da kapan va maningla, ipa hiya Proho Varivarana ana semhaimi kahai, mikumoli establish sāmi kahai, sanction sāmi kahai institution akhanei ipa hiva. Hiwui lungli thākhava, ina machukda khalei tamthu, ithum shim kapan hili kayākha sakda khui, kala yaron ngalā ithum leida lei. Na iwui shim panwui vang Proholi horsanglaga seihā masāhaira khala kajiva chi machuk ngasakngai. Shim kapanwui vang na ini kayākha thukda, Varivarali kayākha ningtongda horsanglaga seihā sāhaira khala kajiva chi realize sāngasakngai. Chika iniwui ningkachāng chāng eina ini shongza zatki khala, shongza ngakhuiri khala kajiva chi. Jishu Khristana awui 3 and a half year ministry mahaophokranglakha 40 days ana fasting sāyei. Awui ministry mahaophokranglakha. Khiwui vang? Avāva Varivara chili awui wuklung horsanglakha, awui phasāla ningla horsanglakha, awui pangshap pokakhui 40 days seihā sālaga, fasting sālaga chuthili haophokhai. Sakmeikap kaji ithumwui phaikar. Mavābing yaronla sāthuida yaronlali focus sāthuikahaina. Ithumwui leida khalei ithum kachungkha hiya shim kapanli phaikar khuiranhailaga, kachungkhala makhuilala da khalei. Kaikhana ai, iva mirinwui khanao masamphangmada jila pai. Problem factor kachungkha leisāra. Kha leida khalei katonga chiwui eina va, na i kayākha kashungda, kayākha thukda seihā sāhaira khala kajiva chiya, iva hiva hiva, nathum ava khalatta question masāngasakngai ko. Kajiva shim kapan hiva ithum khalattana sākakhui maningna hānghaira. Hi Varivarawui nei. Kala Varivarana semkhamiva, Varivarana establish sākhamiya, tharmathengmeikap kachi institution nei. Ina Varivarali seihā kasā, Varivarali nika sangpa hiva, yaron ngalā sāda leilaga, mirinwui sakmeikap kachi pheikar khuikida khalei chili, kala mirinwui ina sāda khalei, machukda khalei, ngarānda khalei, kahaoda khalei plan katonga chi Proho Varivarali yangda khalei ya, complete, horsang chaoda, misang chaoda, chipa chi darkar sāya. Mai Varivarana sāmira jihaokida seihā sālaga pamhaora kachiva maningmakho. Chiva maningmakho. Corinthians 1 wui 3 wui, First Corinthians 3 wui 6 li yang, Paulna, ina lingsang ai, Apollosna tara chaimi, kha, kharshok khangasaka, chiva Varivarana nei chida. Inila otva sāphalungra. Plan sālaga, iwui plan chi iva seihā sāhaira, ali ningtong chaoda horsang haira, da ot sākhuirum mazangkhava, chila masāpaimanei. Na ina sātong eina horsang chaoda sāra. And the rest, pa chi Varivarawui nei. Yaosangranva ini yaosangranra, yaosangrai. Chaimiranva ini tara chaimira. Kharshok khavai, kharshok khangasak chiya, ini tungli maleimanei. Chi Varivarawui tungli khaleinei. Iniwui sāki chipa chiva, Proholi ning wuklung horsang chaoda, ningtong tingda ali nikasang, ali horkasang. Commit to the Lord whatever you do. Nana kasā sākhamava, na ina machukda khalei, ngarānda khalei katonga chi, tangkhai misang maningla, 70% misang maningla, kha 100% Proholi ningtong chaoda misangda, hāngkahai ngalunggui amai taren ni shireo kathā thāda, ngasāmsei, vāthangsei da ngalunggui tungli maleimanei. Iniwui mirin chi Proholi chithāda misanglaga, iniwui kasā katonga chili chithāda horsanglaga, kasā lam sāni kachangkhat, na ina machukda khalei, ngarānda khalei chi ungshungra, athei khamatei samphangra. Proholi chānda okthui katheiya, shitsangda okthui katheiya yaron ngalā mifut avung sāsei. Amen. Ishi Bible pāmeikahai, Miss Tanya Kashung kala, ithumli Bible text kayākha ina quote